Juju bebonlok, aja gorong tumi bekkun gom ago. Te ecche videobot mui ekko gan ekka review gorongor. Ganno do eka purono oyei, ek mas oli release oyede. GD Bhaiya gurinei ekko channel agede, YouTube channel, siyot agede ekko gan release oye parapang, dol agon ganun. Te ibe ganno yo dol age sangadik gurinei. Ganno nangan olode Sube Sube. Ta romantic gan, sangadik gurinei melodious, puro muot mane modu porele sekke guri lage mor. Bari gom lage, sit gile ujuri jebar okto oi. Karon singer buyo, singer un nai, singer un olake Dangu Swamini Chakma, aro Dangubi Tuhina Chakma. Dangu Swamini re to mui dega nw ong, hintu Dangubi Tuhina re mui dega oyong. Te bahut down to earth, bahut gom singer te mane, ta abaccho jikke dol, tar mane bebohar bhabona jikke dol. Te tare mui ekkena interview loi piyong. Ar tumi jani interested odi oi, tare mane smartphone odi oi. Ta interview tar view ans ta hi oi, siyan tumi sei pariba. Ei videobo link anot mui se interview discussion an mane tomare mui attach guri dim link an. Te back to the topic, ganno mane balo hokkani scene mor bari gom lakke, mui relate guri parong siyani. Ganno do audio bo do sangadik gurine dol oye, goja siyani bek dol oye. Te jiun nahi nayok nayika agon, hor bironge tarar interesting, tara dijone nek muk mane husband wife. Aro ei tara olakke Dain Bazar ottun, Arunachal Pradesh ottun. Ta shooting locations do mane hokkani ghor bar dega oye, plus hokkani scene bari dol lakke. Jen ekkan sora anot mane hoide Bajpur, Bajpur ot milebo mane Dangubi. He, siyot acting gorise gom lakke, last scene an gom lakke de, aro se Mahindra camper ot jene je mane tara ikkurine bujine jadon, mane thigine jadon, bujine jadon na hote, sorry, thigine jadon. Te siyan monot bujje mor, agedi ami scene okto jekkene picnic haje, truck ot gurine balok jon mane school o guro manuj on, se truck ot gurine jedi mane, esi gurine jedi, se pirit gari de, pirit whistle mane, pirit mane, brrr gande, esi ke pirit gari honge sekkene ami. Ami oi je pirit gari, ejike se feeling an mane monot utte ekku sen okto iyani. Tar poredi aro scene age, se sora ano scene age, hi hoide dangor dangor sil, se iyot mane shooting gocchon. Te Sigolo Phul, se Sigolo Phulo to tara mane shooting gocchon, ta pinono dress ani mane selection dol oye, gom lakke. Overall mane choreography bek thik thak oye, hintu ekkan, diyan objection age mor. Se objection an olode color ekka bej oye parapang, ekka bej put put guri mane bek color oye mane, natural color no oye mane, hokkani jinisot mane ikke lage mane ekdom extra mane ulotte ulotte ba ranga ranga lagette ai, sikke se color bej oye parapang edit gotte siyot. Anyway, se editor bo to hono jon noi, amar mane actor bo jibe nahi Elena Production o je I'm Sorry Baby, Romesh Borbu, I'm Sorry Baby je gano actor bo te, mane iyot dekkong tara lega age, videography gocche de, that is good, first time gocche parapang, ta sone sikki aro improve oi jabo, no issue. Tar poredi aro ekkan olode goda videot mui tole degonge, available on Spotify lega age siyot, aro hissu nei aro. Te mui check gocchonge Spotify-ot no pang mane mui, jani tale mane tumi di pai diyo. Te Instagram-ot o check gocchong, Instagram-ot o nei mane, Sube Sube mane se mane, Sube Sube Chakma se mane nei. Te mone gorong se dalibar elo parapang, te huilonnoi. Te tumi jani sotte oi, GD Bhaiya, tui jani sotte oi, Dangu. Siyan release goccho, online OTT te release goccho, tumi independently tumi release goro. Jani release gotte se hissu osubidha ole tumi mottun help loi pariba, mui mane free gurinei tomare mui iye di se release guri di parim. Not issue. Hintu mui sange tumi age mane release goro, but release gotta. The primary objective is tumi gano online OTT release gotta mane. Sibe ne gelo mane tumi Spotify ta, so that mane manje reels teels banei paron. Ekdom reels banebar gan ibe dol age. Te jodi guri reels banei pale te bare jan noi. Te sen no deong mane mui sen kon mane hoi parim je mane sibe hissu tumi buli parapang. Te sen te mane tumi siyot upload goro, siyani hom. Te overall ei ganno mane dol oye, je nahi no so, je siye tumi do mane dol oye, ar se arokbar se paro, ar je nahi no so, ei video description se ganno link an di don, tumi se dol oye. Te like other songs, prottek Chakma gano sanye guri, ei ganno sangadik mane support gorana dorkar, ar support goccho mane, karon ami Chakma ek dijon age mane support no ole, hinguri mane odo mane. Ei jemen ki late Dangu Angel Chakma je mane tar ghotna ano jiye Dehradunot, ekkore tumi dekko mane hodok mane onyo jadi mane support gocchon ama Chakmare. Ekkunu ama Chakma nangan bahut mane bekkune sinon mane, je nahi honodin no sunone tara sinon mane ekkunu. Te jai hok, se an mui se dugo hobaran dit no anim. Anyway, tui mane ei ganno mane mui sen jana hotte mane, tumi mane ei ganno support guri patte mane. Ei ganno ba jiuno Chakma gan je degor mane, mui bile guri guri comment guriba, like guri diba, share guri diba mane. Jiuno Chakma gan mane. Mane Bangladesh tun ok, Tripura tun ok, Mizoram tun ok, Arunachal tun ok. Karon ami bekkun olong Chakma, Changma. Je ekku mane ek jat, thik age? Te jai hok, ei videobo jodi gom pele mane ekkan like, comment, share guri diba. Ar jodi channel first time ecche de oi, ekka hojoli guri channel subscribe guri diba. Aro mui sob somoi to video update bani no parong, hintu vlogs dalong, se vlogs uno tumi seba, sana dorkar seni bekkani ekka, bekkan ekka change ona dorkar, bana ekkan jinis guji guji gorleo mane ekka iye lage, mane ekka alsi lage. Te jai hok, ecche videobo iddur, lak pebong next video. Bye bye, take care.